Cik. Ah, sini, weh. Seng tu, weh. Nampak seng juga. Tuh, nampak sedikit-sedikit. Nah, kita ni lagi ya. Iya, hati ni, Cik. Aku kite ni gaherin. Umah ni tano rata rara ni. Urum umah si simpang ni.